Isa kheak a Rangabar limro thsüde. Tsüla wada yale everyday miyoko. Yo videographer bo chaka müla. Nelo rüsübo try thsang. Yo phone mütsü chi. Isa gospel team ching larübo. Isa müyamrübo yam ching. Pro kheak a de tamlam de cho. Alala nü ha kheak a bale like, share, subscribe she thsang de. Mihtsürübo she try nangshi, isabo. Jesus, ready to Video phone Chaka khe zala dai. Chikam la. Nana. Chaka khe zala. Haju. Tansiri laga de ya ju isa ya ko cho. Rangabar kyung cho. Tansiri bridge ya ho cho Rangabar. Acha, khülang gel mari kya ba ken kimchi. Chaka Rangabar de lang thasü de, haju dang mo. My camera is not good. I see. So, limro haju la, Jaju Sangtam Dila limro. Assam ching se li cho. Sangtam Dila, oh, Sangtam Dila thüp ba de kyo. Train li thsa cho. Inü town nü ba halim na thsa kibang an bi shu kibang ho. Ha cho isa limro an lang thsa cho isa. Town nü bi e. Town nü kachang cha ma halim yang, mor bo bia je che ki. Sula de. Tashi ki ni la ki na ho. Yo, long kar da ba jo. Inü lim lang shu. Long kar cho, long kar da. Thsa isa limro bulum na ya lim yang. Halim yang lar bo suna na zila ba. Town ching lang de ke zila. Aching lu tu choba sebar game. Tu district aching a. Indian ching za bu shi. Army ga de ha.